Sedómɔgbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí. Dɔn zinkpo towe, ján yi fɛɛ. Sedómɔgbɛ. Mawuxó xlá gbe jí dó Fɔngbe mɛ. Doo nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá. Mɛkpɔ́ntɔ́ tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, é ná cɛ́ nú mi ɖaxó. Mɛsɛntɔ́ mitɔn Mawulé Ajǎvún, é wɛ ɖo xó ɖɔ sɛ́ dó mi wɛ. Đěe mi ko tunwun gbɔn é ɔ́, dodónu nǔɖiɖi tɔn lɛ́ɛ jí wɛ mǐ ɖe, lobɔ fí e mǐ ka ɖe égbé din é ɔ́ nyí tanwéma akpáxwé nukɔntɔn ɔ́ jí ná kɛ nu dó wɛ mǐ ɖe. Bɔ tanwéma ɔ́ wɛ é nyí a? Nɛ̌ wɛ é ka nyí gbɔn bɔ è wá ɖo tanwéma ɔ́ ɖɔ wɛ? Eblée sín togun ɔ́, Jwifunu lɛ́ɛ ɔ́, ɖěe yědɛɛ nɔ ylɔ́ ɖɔ é wɛ nyí ɖɔ nǔ e kpo é, yě ɖo ɖiɖɔ bo ɖɔ jí, nǔ e kpo ɖo Samuwɛ́li sín wěma nukɔntɔn ɔ́ kpó wegɔ́ ɔ́ kpó, kabǐ axɔ́sú lɛ́ɛ sín wěma nukɔntɔn ɔ́ kpó wegɔ́ ɔ́ kpó bɔ yě ná wlán é ɔ́, é wɛ è wá wlán dó akpáxwé e ɖɔ wɛ é jí ná wa azɔ̌ dó wɛ mǐ ɖe din é. Lo ɔ́, nǔtínmɛtɔ́ ɖaxó Jelɔ́mu e tínmɛ Mawuxó ɔ́ dó Latɛ́ɛn sín gbe mɛ jɛ nukɔn é ɔ́, é ylɔ́ ɖɔ tan axɔ́sú lɛ́ɛ tɔn sín wěma. Mɛ̌ ka wlán wěma ɔ́ jí ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí Eblée lɛ́ɛ ɔ́, Jǔnu lɛ́ɛ ɖɔ un ɖe nɛ́. Nǔ e yědɛɛ lɛ́ɛ ɖɔ é wɛ nyí ɖɔ jí wěma ɔ́, sɛ́nkpɔ́nbówlántɔ́ e nɔ lɛ́ vɔ́ nyí vɔ̌sátɔ́ Ɛsidrasi, é wɛ nyí mɛ e wlán wěma ɔ́ é bɔ Eblée lɛ́ɛ nɔ ɖɔ. Đó étɛ́wú? Nǔwlánwlán gěgé ɖo Ɛsidrasi ɖésú sín wěma ɔ́ mɛ, lobɔ è mɔ ɖo wěma e nyí tanwéma nukɔntɔn ɔ́ é mɛ. É wútu wɛ zɔ́n bɔ yě ɖɔ mɔ̌. Lo ɔ́, mǐ ka sixú yí gbe ɖɔ dandan ɔ́, Ɛsidrasi wɛ wlán ǎ, ɖó é sixú nyí mɛ ɖěvo wɛ wlán, bó yi kpɔ́n nǔ e ɖo wěma Ɛsidrasi tɔn ɔ́ mɛ é, bó wlán dó wěma élɔ́ mɛ. É ka sixú lɛ́ vɔ́ nyí Ɛsidrasi ɔ́ ɖésú, hǔn mǐ sixú gbɛ́ ɖɔ é kún nyí é wɛ ó ǎ; mǐ ka si lɛ́ vɔ́ ɖɔ dandan mɛ ɔ́, Ɛsidrasi wɛ wlán wěma ɔ́ ǎ. Bɔ hwetɛ́nu wɛ è ka wlán wěma tanwéma ɔ́? Tanwéma ɔ́, xwe e é kpo xwe 450 wá xwe 430 bɔ è nǎ ji Jezu é wɛ è wlán wěma e nyí tanwéma ɔ́ é. Mǐ ná gbɔn fínɛ́ bó ná tínmɛ mi ɖɔ jí, tanwéma akpáxwé we wɛ ɖe égbé, lo ɔ́ bǐbɛ́nu ɔ́, wěma ɔ́ ɖokpó géé wɛ é nyí, bɔ ée wá yá é ɔ́, è wá má ɖó we, bɔ é nyí akpáxwé ɖokpó kpó akpáxwé wegɔ́ ɔ́ kpó. Azɔ̌gbɛ́ ce ɖěvo lɛ́ɛ ná kɛ nu dó akpáxwé wegɔ́ ɔ́ jí nú mi. Lo ɔ́, xóta tɛ́ ka nyí xóta kpatáki e nyí wěma ɔ́ tɔn é? Xóta kpatáki wěma ɔ́ tɔn wɛ nyí Mawu ɔ́ e nɔ nɔ gbejí nú akɔjijɛ tɔn. É wɛ nyí xóta kpatáki ɔ́. Nǔnywɛ́ wlí wěma ɔ́ tɔn ɔ́, é jí wɛ mǐ ná kɛ nu dó din. Mǐ ná mɔ ɖɔ wěma ɔ́ sín bǐbɛ́ ɔ́, é bɛ́ sín tan e nyí Adámu ɔ́, é jɛ mɛ lɛ́ɛ xá jí sín Adámu jí káká wá ɖó te axɔ́sú nukɔntɔn e nyí Izlayɛ́li tɔn bɔ è nɔ ɖɔ Sawúlu ɔ́, é wá nɔ te ɖo éyɛ́ jí, bɔ é kpó é kɛ nu dó axɔ́sú Davídi jí. Bɔ mǐ ɖo nukɔn yi wɛ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí axɔ́sú Davídi ɔ́, mǐ ná tunwun ɖɔ Mawu jɛ akɔ ɖé xá ɛ ɖo Samuwɛ́li sín wěma akpáxwé wegɔ́ ɔ́, ta tɔn 7gɔ́ ɔ́ mɛ. Bɔ akɔjijɛ énɛ́ ɖésú ka tíin nyí akɔ e Mawu jɛ xá Ablaxámu ɖo Bǐbɛ́mɛ sín wěma ta 12gɔ́ ɔ́ mɛ é mɛ vo ǎ. Hǔn ɖo wěma ɖokpó énɛ́ ɔ́, é wá ɖo nu kɛ dó goxɔ Mawu tɔn wú wɛ, bó ɖo nu kɛ dó vɔ̌sísá e è nɔ sá ɖo goxɔ ɔ́ mɛ é wú wɛ, bó wá dlɛ́n d'é nu bɔ é kɛ nu dó kúnkan Davídi tɔn ɔ́ wú. É wlán wěma ɔ́ nú mɛ e ko gosín kannumɔgbénu ɖo Babilɔ́nu sín toxo ɔ́ mɛ é ɔ́, é wɛ é wlán wěma ɔ́ ná. Yědɛɛ lɛ́ɛ wútu wɛ é wlán wěma ɔ́ tlala, bɔ yě ná dó tunwun ɖɔ jí kúnkan Davídi tɔn wɛ émí nyí. Bɔ gbɔn mɔ̌ ɔ́, nǔɖé nǔɖé tíin bɔ yě ɖó ná tunwun dó osɛ́n ɔ́ wú. Azɔ̌ tɛ́ ka nyí sɛ́n ɔ́ tɔn? Yě ɖó ná mɔ nukúnnú jɛ wú. Goxɔ e nyí Mawu tɔn é ɔ́, nǔ ɖě tɛ́ wɛ é ka nyí nú togun Judáa tɔn ɔ́? Yě ɖó ná mɔ nukúnnú jɛ wú. Yě mɔ nukúnnú jɛ wú lo ɔ́, yě ná tunwun gbɛ e yě ná wá zán é. Nǔ e wútu wɛ è wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ é nɛ́. Énɛ́ bɔ mɛ̌ ka nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí e nyí wěma ɔ́ tɔn é? Gbɛtɔ́ nukúnɖéjí e nyí wěma ɔ́ tɔn é ɔ́, é wɛ nyí Davídi. Davídi wɛ nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí é, ɖó ée è bɛ́ sín tan Adámu tɔn jí káká bó wá axɔ́sú nukɔntɔn ɔ́ jí, bó gosín fínɛ́ é ɔ́, ée kpo é bǐ xwíí ɔ́, Davídi wú wɛ é ɖɔ xó dó. Mǐ gosín fínɛ́ ɔ́, nɛ̌ Jezu ka nyí ɖiɖe xlɛ́ gbɔn ɖo wěma ɔ́ mɛ ɔ́? Davídi ɖokpó ɔ́, é wú ná kɛ nu dó wɛ jɛ́n mǐ ɖe, ɖó Davídi ɔ́, axɔ́sú ɖaxó ɖokpó wɛ nyí ɖo Izlayɛ́li sín to ɔ́ mɛ. Hwe énɛ́ nu ɔ́, to ɔ́ ko má ɖó we ǎ; é wɛ kpacɛ nú to ɔ́, bɔ gǎnɖuɖu tɔn ɔ́, é lɛ́ vɔ́ ɖó ɖuɖéjí gěgé ɖo ahwanli nu. Hǔn mɔ̌ ɖokpó ɔ́, Jezu ɔ́, é ɖó ɖuɖéjí, bó ka ɖó káká hɛn yi hɛn yi. Bɔ Davídi ɖokpó énɛ́ ɔ́, é jɛ́n wɛ è lɛ́ vɔ́ dó akpá ná. Akpá e è dó n'i ɖo Samuwɛ́li sín wěma akpáxwé wegɔ́ ɔ́ ta 7 mɛ é ɔ́, Jezu wɛ hɛn akpágbe énɛ́ ɔ́ cɛ. Hǔn ɖěe mǐ ná mɔ gbɔn ɖo fínɛ́ é nɛ́. Kléwún mɛ nǔ e mǐ ná hɛn é ɖíe: mǐ ná hɛn ɖɔ jí ɖé, nú nǔ ɖěbǔ ná ko ɖo mǐ gbo wɛ, mǐ ná ko ɖo wǔvɛ́ ɖěbǔ mɔ wɛ ɔ́, mǐ ná tunwun ɖɔ jí ɖé, Mawu ɖo gbejí ɖo akpágbe tɔn mɛ. Nǔgbó ɔ́, nǔɖé lɛ́ɛ nɔ wá jɛ dó mǐ jí, bɔ nǔ ɔ́ mǐ nɔ sin tínmɛ ǎ. Mawu ví wɛ mǐ ka nyí nɛ́, bɔ nǔɖé lɛ́ɛ nɔ wá ɖo jijɛ dó mǐ jí wɛ káká bɔ é nɔ wá kpácá mǐ ɖésú. Lo ɔ́, bónú nǔ mɔ̌kɔ́ lɛ́ɛ ná ko wá ɖo jijɛ wɛ ɔ́, nǔ e mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ ná hɛn ɖi Mawu ví é wɛ nyí ɖɔ jí ɖé: Mawu ɔ́, é ɖo gbejí nú akpágbe tɔn, bó ná hɛn cɛ. Nǔɖé ná gbo mǐ káká lobo ná zɛ Mawu ɔ́ wú ǎ; é ɖo tɔjíhún ɔ́ mɛ, é ná syɔ́ ǎ; é ná cɛ nú mǐ.